Ngamoq gi nùng lâng dap tô é chyîn but lé ri. Haú myáng lháng byî é gè bê. Myiwe myhí, nàng hkâsu ta? Nùng lâng dap tô é chyîn but lé lé byi aq, banshoq byi aq. Ngá lâng shi byuq bê, ngò haî lá wó lo râ? Nàng haî kut nyi lhê? Nàng hkâ-myho zân nghut bê? Kókó no, ê 3 zân. Ngá yò má mû zuî le gè râ dut lo. Í yuq é lé gi 3 nyí gyoro má banshoq a byi jáng gi, nung zo nhik lé lé jup yû râ. Ngò haú dum taú lé râ. Elisha! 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 Wang sam chang. Náng dui-nhâng zoshâng, ngá é yhumsîng hpó shi byuq bê. Ngò sê lhê, yhang Garai lé gyuq hkunggâ é nàng sê lhê. Myiqhtoî pé le sê lhê. Ahkuî yhang chyîn dap tô bang yhangmoq ngá zo nhik lé jùn kut râ matú lé jup yû kut râ ga taî ri. Nàng haî wó lhê? Haî jung ga ô? Náng yhûm hkaû má haî wó lhê? Haî le a wó. Nàng haî wó lhê? Xû ratsuí mai ê lai luî, haî le a wó. Ngá chyáng joq lhê. Náng yhûmkyo má ê mù joq é yamkôm banshoq yu tsing aq. Nàng wó waq é myhó yu tsing mù shî má waq lò aq. Yamkôm pé má xû hut kat aq. Yam hkangmó byíng jáng rahkyam shut tô to aq. Nàng wó waq é gù banshoq waq lò aq. Goyo, ngá nu ê. Yam ô, yam râ shi ô. Hana. Hana, hana, yam hân yu lò aq. Hana, hana, yam ralhum yu shi aq. Yam a joq lo bê ga. Elisha! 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 Nàng taî é dông kut bê. Haî. Xû ê ung luî náng chyîn xap pyám aq. Myit tô é gû gi núngwe wuì zo keq. Jeju kô bê. Jeju kô dik bê. Ngò gi Chyúmlaiká má bo é chuimó myhí nghut lhê. 2 lhum Hkohkâm laiká bunmó 4 lhum, bunzo 1 lhum mai 5 lhum má wó nghap wú lhê. Mhô-myi shî mai nàng haî jung wó mhoq yu râ lhú? Mhô-myi shî lé náng asak duì hkyô má hkâsu chung jaì râ lhú? Elisha ngo lé lé garúm é hkûn, nàng haî wó lhê ga ngo lé myî ri. Nang lé Garai byî é zè ra-am lé nàng kâ é hkyô wú le a gè lhú? Ngò htûng hui zô é hkyô shî mai wó mhoq yu é ra-am lé nang lé taî kyô bá. Garai gi nga-nhúng yuq hkangmó mai haî wó bê nghut é lé le, yhang lé jeju bun râ lé le tûn shit râ lé ô nau ri. Garai gi nga-nhúng banshoq bang lé rajung jung byî to bê. Nghut mù nga-nhúng râ é má chung jaì luî góbang lé le garúm râ yhang ô nau ri. Garai gi nga-nhúng râ tô é má rayuq eq rayuq kâm garúm lhum naû kó sháng gaq ga, góbang eq chôm nyì yap râ lé ô nau ri. Byù góbâng hí má mying gè wó to râ eq hkungga huî é gi gyai ahkyak lhê nghû bûn nyì aq. Garai gi nga-nhúng chyîn a dap râ lé ô nau ri. Chyîn dap jáng jùn dut sê lhê. Radàm dàm Garai gi lazúm wuì chyáng mai byam chyi byam nghô chûng nhang lhê. Nghut kôlhang ngò yhûmkyo bâng é yam dum tau byî é su, dum tau byi râ dut lhê. Garai gi mauhpo dông xû lhoq myo byî ri. Nghut kôlhang yhang gi nga-nhúng mû zuì râ lé le ô nau ri. Ngò gi ngò râ é wó lhoq pyíng râ matú gai ê mù xû ê ung râ dut é nghut lhê. Ló htáng má Garai gi nga-nhúng dap tô é chyîn ban xap é htâng, myit tô é xû èq asak wó xoq dui nyì sháng gaq ga nga-nhúng râ tô é htoq myo shoq lajang byî ri. Nga-nhúng lé Garai Gasang mhoq byí nau é hkyô gyai joq lhê. Ahkuî dum mhoq yû râ mhô-myi má nàng myàng râ nghut lhê. Ngò gi chuimó myhí eq xû mhô-myi lé hpuq dik ri nghû wó myit ri. Myoqbyù jang a joq é chuimó myhí gi ngùnzè wuî dik é htoq agó, yhangzô nhik lháng lhoq hpyuq râ í dut nyi ri. Ahkuî wú nyi é bang nga-nhúng ra-am le haû-í yhang ngùnzè wuî é htûng hui zô wú râ nghut lhê nghû wó myit ri. Nga-nhúng gi chuimó myhí shî haî mù haû-í myung ló byuq é lé a sê. Nghut kôlhang Garai Gasang lé gyuq hkunggâ é yuqge eq ikun wang é hkyô lé gi sê lhê. Mhô-myi shî gi ngùnzè ho shut luî wuîhkê nyi é bang lé a ge é dông a jéyáng râ matú hpaqchyî wó yu ri. Ngùnzè wuîhkê é hkyô gi ó yuq chyáng le htoq sê lhê. Garai lé chyitdap bâng chyáng le htoq sê lhê. Gyô wú aq, ngùnzè manghkáng htoq é nghut jáng, hkâ-í a ge é su dut kôle Garaî chyáng lhing taû lò mù yhâng chyáng garúm dûng le gi jô dik é hkyô nghut é lé ngò byu myang ri. Mhô-myi shî má Garai gi mauhpo muzó kut é dông bo wang lom é nghut ri. Garai bo lom é hkyô lé a ge tô myhí râ nghut lhê. Garai gi yhang bo wang lom é su nga-nhúng kut âng é lé nga-nhúng kut râ matú ô nau nyi ri. Chuimó myhí kut shit é muzó gi nga-nhúng le kut âng é lé shit é nghut ri. Hpaqchyî byéng-yá eq hpaqchyî wó byî é Garaî chyáng lhing taú mù yhang lé wut dung aq. Garúm dúng nau é myit mai dung aq. Yhumsîng gùng lé lhoq nyhûm mù râ é lé dûng am aq. Náng é yhumbyù zoshâng wuì banshoq lé, náng é chyîn banshoq wó xap pyám râ matú nàng shikut é má bo lòm nhâng aq. Yhumsîng le kâm zui saí râ dut lhê. Garai gi chuimó myhí tsîng yu é yam pé má ngùn kat byî é a nghut. Chuimó myhí yhang xû lé ê ûng é nghut lhê. Nàng dap tô é chyîn lé xap pyám mù nàng râ tô é lé rago sê sôn sê myit râ lhê, ngùnzè é jùn a nghut lé za mù hî aq. Luì zâ é dangmyi lé tû taí aq nghû wum byí nau ri. Nàng haî wó lhê? Nàng haî le a wó ga tû taí râ nghut lhê. Nghut le Garai gi banshoq bang lé rajung jung byî tô é chyang nghut lhê. Ahkyíng yû luî nàng wó é a-tsam pé eq nàng wó é chyîn pé lé kâ é hkyô wú aq. Nang lé shuî wu sû gi hkâsu kut le gè râ matú hpaqchyî ratsuí wó byi râ nghut lhê. Nàng kut é hkyô gi Garaî é loq hkaû má akyû bo é hkyô lé myàng luî nàng maú râ nghut é hkyô lé ngò lumjíng lhê. Náng chyáng a-tsam bò sê lhê. Haú pé gi tiq kôlhang, myàng kôlhang, a myàng kôlhang, Garai gi nàng gè râ matú haú pé lé chung jaì nau ri. Ló htáng má taí nau é gi, chuimó myhí eq haî a séng bang nungmoq ra-am le wú nyî râ nghut lhê. Góbang gi zoshâng wuî é nghutngùn, Elisha é nghutngùn séng râ nghut lhê. Dum ra-am gi mhô-myi shî lhum mâ é su yam pé lé wó yu é bang dông nghut râ nghut lhê. Garai gi nadông dông mai nang lé dang nyô sê lhê. Nàng gi râ nyi é ikun byù lé garúm râ matú Garai ô nau é byù rayuq haî nghut lhê abe. Mhô-myi shî lé náng asak duì hkyô má chung jaì râ matú myit wú é hkûn, náng gùng nàng myî wú aq. Garai chung jaì luî góbang lé dojaú râ matú ngò haî wó lhê lhú? Nàng ngò rajung hkâlháng wó lhê. Hpaqchyî wó sû gi wó, sê kut é a-tsam wó sû gi wó, garúm a-tsam wó sû gi wó, yam pé za wó sû gi wó. Haî nghut kôlhang nga-nhúng wó é lhunglháng lé Garaî chyáng ap to jáng, yhang gi haú pé banshoq lé myô lò jat lò nhâng râ za nghut lhê. Garaî mhô-myi shí pé mai ó pé matú le nghut é hkyô pé lé wó mhoq yu lhê. Mhô-myi shî mai Garai gi náng é i-myit nhiklum má dang nyô mù ahkuî yhang kut râ a-tsam nang lé byi râ matú kyûdung byi lhê.